Seorang penghulu itu bapucuak baurek tunggang, badaun rimbun, babuah labek, tampek balinduang jikok kapanasan, tampek bataduah jikok kahujanan, manimbang samo barek, maukua samo panjang. Ketiga, seorang penghulu bertindak sebagai anggota masyarakat, sebagai bapak anak-anaknya, sebagai mamak dalam kaumnya, sebagai sumando di rumah istrinya, sebagai niniak mamak dalam nagari Lawang Mandailing khususnya, maupun di alam Minangkabau pada umumnya. Seorang penghulu harus memelihara anak kamanakan dan memelihara harato pusako kaumnya, manuruik alua nan luruih, manampuah jalan nan pasa. Dalam tugas sehari-hari, seorang penghulu dibantu oleh seorang pegawai dan dubalang adat. Keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan dan dapat ditinjau kembali apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan atau kesalahan. Ditetapkan di Lawang Mandailing pada tanggal 21 Januari 2012. Pimpinan Kerapatan Adat Nagari Lawang Mandailing, Ketua Sekretaris. Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi lah awak danga pambacaan keputusan pangangkatan seorang penghulu beserta perangkatnya. Perangkatnya yaitu manti, pegawai, malin, dan dubalang. Jadi, tadi agak kurang dua orang. Jadi, ulang saja. Jadi, perangkatnya dua orang. Kini ambo akan bacokan Pati Ambalau. Pati Ambalau itu adalah keputusan yang menentukan seseorang bisa jadi penghulu. Itu keputusan KAN Lawang Mandailing nomor 09 garis miring KAN garis miring Lawang Mandailing garis miring 4 Romawi tahun 2003, pasal 7. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, Demi Allah, saya bersumpah saya bersumpah bahwa saya bahwa saya akan memenuhi kewajiban saya akan memenuhi kewajiban saya sebagai penghulu, sebagai penghulu, niniak mamak, niniak mamak, pemangku adat, pembantu adat, niniak mamak pemangku adat, niniak mamak pemangku adat, dengan sebaik-baiknya, dengan sebaik-baiknya, akan menghukum adil, akan menghukum adil, bakato bana, bakato bana, manuruik alua nan luruih, manuruik alua nan luruih, manampuah jalan nan pasa, manampuah jalan nan pasa, mamaliharo harato pusako, mamaliharo harato pusako, kusuik ka manyalasai, kusuik ka manyalasai, karuah ka mampajaniah, karuah ka mampajaniah, mamaliharo anak kamanakan, mamaliharo anak kamanakan, sarato korong jo kampuang, sarato korong jo kampuang, sampai ka koto jo nagari. sampai ka koto jo nagari. Penghulu sebuah hukum, penghulu sebuah hukum, sakato lahia dengan batin, sakato lahia dan batin, sasuai muluik jo hati, sasuai muluik jo hati, imanat samo dipacik, imanat samo dipacik, ikara samo diunyikan, ikara samo diunyikan, mengamalkan dan memegang teguh mengamalkan dan memegang teguh adat basandi sarak, adat basandi sarak, sarak basandi kitab, sarak basandi kitabullah.